Dèní dvzvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 18, 12 kèní 14 vdòng taq kèní íe. Nvmaqí kadø dèdvmnønge. Vsvng tiq gǿ nø vyv̀ng 100 go dá we tiq go vmv̀n nv̀m nìnø, àngí 99 go svng shìgùng rvgaqø là ngò dá ngí, vmv̀ná mì go svng lá nvng dìá mì we mv-í ma. Ngàí jø̀ngjǿng v̄l lvt nìni, wego lá lún bǿò kvt ang nø màmv̀n we 99 go mvdv̀mø, wego rvt nø té dvbùe. Welòng dø tiqdvchá muqlàng taqlvp v̄l pè nvpèí nø cv̀mré yarì taq kèní tiq gǿ gønshaq svng gø vmv́ng mvkàmò wae. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq, Vkàngpè Yesu rvgaq tø̀m taq dì daqì lòng nø kàrvtlv́m rvt mv-í, chutchv́nglv́m dvpvt íe. Emanuel wa we, vsvng nvng tiqdø v̄l we gvray íe. Kàgvp anglí bv̀n taq gvray gvsvng nø koqkv́mrì shutshúrì kèní dvtu yv̀ngà. Kàgvp angshv́l bv̀n taq nø Vkàngpè Yesu kèní bø̀n bung we shvngbe svng dvshá cà tubùm dvbànge. Vkàngpè Yesuí nø vmàng we vyv̀ng svng láò we, cà yv̀ng angpv̀npv̀n dvshvrò we, nøt mvcø̀n kèní gø nøt shvlùme. Tvrà vmvn gǿ svng gø, rvwìng vhúmò gǿ svng gø, mvrà vrì svng gø lá nø lvpat svng há ngàe. Wervt Kristu mèpvng cà nì we nøngmaq shvngbe, Kristu ang dø ní vdèò tvp gǿ svng vpǿ we, nøtsvm gǿ kaq svng nønggùn zi weí, Kristu bv̀nlì taq gø, Kristu ang dø ní ang dèò tvp gǿ svng kaq vpǿ we, Kristu bv̀nlì taq ø góng lúnlv́m, Kristu bv̀nlì taq ø wáshì lúnlv́m dvpvt dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq.